Branché sur la télévision, sur le bassin océan Indien, Maurice, Rodrigues, les Seychelles, La Réunion, et puis sé lé branché laba du koté de Free, laba du koté de la France, et bien sûr, sé lé sur lé bann rézo, les autres réseaux, sa zot i suiv anou. Ben, nou atann zot bann mésaz au 06 92 006 157, et puis mi rapèl osi, sé trois, quatre mésaz ke mi va lans azot, et puis mi va fèr an sort de passer beaucoup plus de musique. Alor, nou va alé du koté du standard, la, vit fé. Sé le 83. Oui, Télé Kréol, bonjour. Allô? Allô, bonjour. Oui, bonjour, sé ki? Moi, c'est Solange de Piton-Saint-Leu. Solange de Piton-Saint-Leu. Solange, sinon, i fé bo à Piton-Saint-Leu, laba? Florence. Florence, de Piton-Saint-Leu. Mi demann aou si i fé bo laba. Le tan la fé bo, mé la, kan nou la kozé, solèy la ni. Ah, mé lé super alor, tan myé. Oui, alé, mi ékout aou. Ben, un bonjour à ma fille Sandrine. Oui. Ses deux enfants, Anne-Laure et Anissa. Oui. Un bonjour à mon fils Giovanni, ses deux enfants, Nadia et Théane. Ah ouais. Un bonjour à ma belle-fille Nadia. Ouais. Toute ma famille, à Télé Kréol, ok. Et ensemble, nous, oh, la, nou tien bon, nou larg pa. Mèrsi aou laba du koté de Piton-Saint-Leu, sé sa? Piton-Saint-Leu. Piton-Saint-Leu. Sé lé gayar, nou lé laba, mé par kont, na rienk la kot, hein? Ah, mé lé gayar, mi koné ke lé gayar, mé par kont, in pé sèk, hein, kanmèm, hein? In ti pé sèk kanmèm, hein, parske la shalèr lé dir. Bon, an tou lé ka, ben, mèrsi de out apèl, épi mi di aou, tien bon, larg pa. Ben, bon dimansh. Bon dimansh aou osi. Alé, mèrsi. Alé, au revoir. Alé, au revoir. Au revoir. Du koté de Piton-Saint-Leu, sé vré ke Piton-Saint-Leu, sé in landroi ki lé asé agréab laba, mé par kont, ben, non, ben, i fé sho, hein. Bon, alé, Télé Kréol, bonjour, nou pran in apèl, 59. Allô? Le 59, mi rapèl azot k'i fo ékout amoin dan la télé, non pa sur le téléfone. Mi pans ke le 59 la di ékout amoin dan le téléfone, dan la télé. Épi mi rapèl azot osi ke mi pran pa dé apèl hors antenne parske la poin le tan. É kan zot la anvi de, si zot la anvi de parl avèk nou, hein, ben, ézit pa, zot i apèl le numéro de téléfone. Pa mal de pèrsone la apelé. É donk, mi va éséy de pran in apèl par isi. Oui, Télé Kréol, bonjour, allô? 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 Oui, bonjour, koman sa va? Ça va très, très bien. Et vous-même? Ba, lé la, konm dabitid, hein, santé, jenn moun. Vous avez passé une bonne semaine? Ah, très, très belle semaine. É ou, la pasé in bone semèn? Oui, ça a été. Ah, sa la été, alor, Piton-Saint-Leu, i fé toujour sho mèm. La Chaloupe, La Chaloupe, ou? Hein? Quoi demander mieux? Ah, ben oui, mé sé vré, dan sé réjion-la, laba, sé vré. Épi la, lété i ariv osi, i rant osi, on diré, la, non? Ah oui, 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 oui. I komans a santir in ti shalèr ki komans monté, la. Bon. Alé, Anne-Marie, sa, hein, sé Anne-Marie de Piton-Saint-Leu. Oui, Anne-Marie. Oui, voilà. Aujourd'hui, on reprend la chanson de Marche tout seul. Oui. La croix dans ton main. Marche tout seul, la croix dans ton main. Mi éséy de rogard sa pou ou. Mi koné pa si, mé mi pans mi doi avoir pétèt, hein. Si moin néna, mi pas pou ou. Lé bon? Mé o ka ou la poin la, hein? Ouais. Mi koné pa le nom du chanteur ki vien de passer sur le truc, là, sur Télé Kréol. Ouais. Le titre, c'est Levez-vous, levez-vous, dansez, messieurs, madame. Sa, sé in séga morisien, sa. Oui, mé ou pé pa donn amoin le titre, le nom du chanteur, s'il te plaît? Té la, mon alé. Ou koné pa? Bon, ben, alé, non, mi koné sé ki i shant, hein, mi koné la mélodi, mé la, pèrsonèlman, mi voi pa sé ki, la. D'accord. Ah, mé va demann a mon teknisien de lot koté laba, alé, de lot koté laba, d'anvoy amoin in mésaz pou dir amoin sé ki la shanté Levez-vous danser la. Mé mi koné sé ki, mé mi rapèl pi. Si i gingn anvoy amoin in mésaz, mi va dir a lantèn apré. Lé bon? Lé bon. Lé bon. Mi pas aou, mi di aou bon apéti pou talèr. Mèrsi, aou osi parèy. Et une bonne journée à vous et à toute l'équipe, hein. D'accord, mèrsi. É mi dédikas sèt shanson-la pou ou et pour toute l'équipe, bien sûr. Oui. Bonjour à Marie-Ange des Avirons, à Mila Chérie et ses enfants de Saint-Rouge du Cap à Saint-Leu. Oui. Thérèse de Villers, Marie Gobaldonière et ses enfants. Ouais. Marie-Rose et son mari Harry Grondin, et son fils de Montvert. Oui. Bonne semaine à vous. Ni tienbo, ni larg pa, Monsieur Georges. Nou tienbo, nou larg pa. Merci à Anne-Marie. Passe une belle semaine à l'écoute de la télé. Et puis, bah, amuz aou bien. Merci, merci beaucoup. Merci. À très bientôt. À très bientôt. Merci. Au revoir. Alor, donk, mi rapèl azot ke nou lé en direct depuis Saint-Pierre, dans le sud, é kan i di lété i komans rantré, la shalèr i komans rantré, ben, sé vré ke déor, néna kanmèm in bo solèy bien dir, mèm bien poik, i poik anou bien konm k'i fo. Alé, nou lé parti, si le téléfone i vé bien dékroché, nou va prann le 59. Télé Kréol, bonjour. Allô? Allô, bonjour. Oui, bonjour. Kisa i lé? Sé Marie-Odile. Marie-Odile, koman sa va? Bien, oui. Eh la, i pé alé konm dabitid, sinon la santé lé la. Kèl tan i fé à Sainte-Clotilde laba? Oh, lé dan la pli, lé tan kouvèr. Lé dan la pli, lé tan kouvèr. Ben, gayar, va rafréshir in pé alor. Va rafréshir in pé. Sé vré k'i fo in pé de pli de tan zan tan. Alé, mé mi ékout aou, Marie-Odile. É donk, mi domann, mi di pou mon madanm, pou mon maman, madanm parèy, pou mon frèr Dizin, pou mon sèr Jacqueline. Oui. É pou mon sèr Jacqueline, pou mon sèr Joséphine. Épi pou mon fiy Amélie, mon fiy Stéphanie, mon garson Cédric, é pou mon sèl ti zanfan. Oui. Épi pou mon kopine Mireille. Mireille avèk, koman i apèl sa ? Mon kopine sa, hein ? Oui. Sandra, avèk Véronique. Ouais, apré ? Sa sé mon méyèr kopine, sa. Sé le méyèr kopine, alor. Ben, nou anbras ali trè for, alor. Li lé a lékout de la télé ? Ah, osi, parèy, bon dimansh, sa va, bon apéti. Merci, allez, à bientôt, Marie-Odile. Merci. Allez, merci. Passe une bon dimanche et une belle semaine qui arrive. Allez, un an, kisa na un an de plus ? Oui, pou mon ti zanfan, sa. Ah, bon anniversaire à lui, alors. Oui, mèt in ti morso pou moin, lé bon ? D'accord, sans problème. Merci à vous. Allez, au revoir. Au revoir. Voilà, toujours bien connecté au 06 92 006 157. Vous connaissez, la première heure, c'est souvent beaucoup de téléphones qui appellent à nous, hein, donc, et après la seconde heure, ben, la plupart du temps, ben, c'est les messages. On a eu quand même pas mal de messages. Épi, néna la domann amoin dé morso ke la vien sorti la. Moin la pran ankor dan la baz, i fodré mi sa rodé, puisque, ben, dimansh dernié, nou lété pa la. Donk, ma pa gingn tro le tan de machin. Alé, Télé Kréol, bonjour, le 45. Bonsoir, monsieur Georges. Oui, bonjour, c'est qui ? C'est Micheline de Saint-Benoît. Micheline de Saint-Benoît. Saint-Benoît, il fait beau à Saint-Benoît ? Sa va, le solèy lé in ti pé gri. In ti pé gri, la pli i tonm pa, omoin. Le solèy. Non, in ti pé timid. Ah, ben, sé lésansièl, hein, mi diré, hein, va rafréshir in ti pé, vu ke la shalèr i komans rantré in pé, la. Oui, sé bien kan la pli i tonm. Eh, kosa ou sa fé de bien zordi, de bo zordi, Micheline ? Zordi, mi fé rien, mi asiz. Ah, ben, lé super, sa. Ben, tout la semèn, nou la travay, i fo bien repozé in pé le dimansh, non ? Bien sûr. Voilà, mi donn aou tout à fait raison, la, inkièt pa. Ben oui, ben, mi asiz in ti pé parske li vièyi, li na pi 20 an. Ah, bon, li na pi 20 an. Li di, eh ben, la première chanson, li di, on n'a pas tous les jours 20 ans, mé moin, mi di, on a tous les jours 20 ans, moin, si dan la tèt, an règ zénéral, hein. Ben, sé bien, sé zanti. Ben oui, voilà. Fo profité la vi konm èl vien. Néna, kan ou lé pti, ou vé vièyir, kan ou lé vié, ou la vièyi, ou vé rajénir. Ah, ben, ou lé pi bézé ankor. Ah, ben, voilà. Bon, ben, i fo, néna in tan pou tout, mi diré. Bon. Apré, i fo profité de la vi, hein. Ah, oui. I fo profité de la vi konm èl vien. Oui, mé an profit tanzantan, pa toultan, mé in ti pé kanmèm. Mé i fo, i fo. Alé, mé mi ékout aou, Micheline. Ben, mi voudré in shanson, Bat Angèle. Koman ? Bat Angèle. Alor, mi koné pa si moin néna sa, mi not, épi si moin la poin la, mi va pas la semèn proshèn pou ou, lé bon ? Eh ben, lot zour, ma domann aou le morso Médéric, aou la donn amoin sa ? Si, ma la pasé, ma la pasé, Médéric, Médéric lé souvan domandé, ala, ben, sa i rat pa, na tèr poin dimansh i pas pa, tou lé dimansh, i pas. Ah, ben, sé bien. Ben, souvan, ben, la, i domann amoin bonpé Médéric, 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 donk, voilà. Ben oui. Ras Angèle, ou di amoin ? Oui, Angèle. Angèle, mé mi koné pa si moin néna. Mi kroi pa si moin néna sa. Mi sa, fransman, mi sa pa dir moin néna pou moin la poin, mé mi pans pa ke moin néna. Dot morso, mé apar dot morso de Bart ou la poin ? Bart, sé Bart é Angèle, ou vé dir moin ? Oui. Si. Ben, ma rod in ti Bart pou ou alor, dan in instan. Lé bon, amiz pa tro. Ah, ben, inkièt pa, oté, mé la, par kont, mi di aou, atann, inkièt pa, mi va pasé. Mé ben la, tèlman de mésaz, tèlman de moun la demann amoin morso la, mé mi éséy de fèr o fur é a mezir. Lé bon ? Ben, lé bon, alé, bone zourné, au revoir. Mèrsi aou, bone zourné é à bientôt. É bone kontinuasion. Ok, mèrsi, é pas in bèl semèn a lékout de la télé. Mèrsi aou. Mèrsi aou. À bientôt. Vous aussi de même. Allez, au revoir. Allez, au revoir, à bientôt. Merci, au revoir. Alé, donk, nou lé parti vèr ankor in apèl la, apré nou lé reparti. Oui, Télé Kréol, bonjour. Allô ? Oui, bonjour, Marie-Odile, de retour, oui, mi ékout aou. Mé la, mi domann aou, di koman lé, koman, mon nièce Rosanne, Linda, Yasmine, Christelle, ouais. Sophia, Chérie, é Alain. Oui. Ah oui, sé mon ti neveu sa, mon nièce. Oui. É tousala i gard la télé, hein ? Hein ? Tousala lé la mèm mèm ? Mé di osi, tousala lé la mèm isi, i rogard la télé la mèm. Bon, la mi antann pi aou, Marie-Odile. Si ou gingn koz in ti pé pli for. Parske Marie-Odile, souvan Marie-Odile, i rogard amoin, i ékout amoin kozé sur la télévizion laba. Marie-Odile, i fo lès amoin, machin, sinon sa sera konpliké. Alor, Marie-Odile, ben, mi antann pi aou, hein. Alor, mi antann pi aou. Bon, la, mi pans ke, mi alé dir, mi alé pas in shanson é apré, ben, nou na in ot apèl. Oui, Télé Kréol, bonjour. Allô ? Donk, nou éséy de prann sa, koi, ariv téléfone la, gran matin la. Oui, Télé Kréol, bonjour. Allô ? Allô ? Oui, bonjour, sé ki ? Bonjour, sé Yvette. Yvette, sinon Yvette, ousa ou sort ? Mi sort de la mèm, mé lé toujour a lékout, lé la mèm, i rès toujour la kaz. Ah, é ben oui, ben ok, ben lé super alor. Ben, mi antann, mé té antann pi, mé kèl ki lé parti dan l'Hexagone, moin. Fo pi di métropol, i fo di l'Hexagone. Non, mé mi ékout ankor mèm la, mi voi déza la télé, donk, non, mi lé toujour a lékout, hein. Ok, ben mèrsi kanmèm. Ben voilà, Yvette. Alor, sinon sa, la semèn la bien pasé ? I fé bo anlèr laba, la Plaine des Cafres ? Oui, sa va, oui, la semèn sa va, oui, sa va. Sa va. I fé bo, la Plaine des Cafres, i fé bo ? La, le tan lé kouvèr, la, i farine. Ah, ben, super, bon. Ben, de tout fason, inkièt pa pou la Plaine des Cafres, anlèr laba. La pli i risk de tonbé in ti pé, parske souvan, anlèr laba, i tonm in pé. Ben voilà, donk, alé, mi ékout out mésaz, Yvette. Voilà, ben, mwin, mi domann, ben, tout lé shanson ke zot la programé, hein. Ouais. Mi domann tout lé shanson programé, pa pou mwin mèm, parske mi ékout pa toultan. Oui, ben, mèrsi. É pi, ben, é pi, sa va pou mé zanfan osi, ben, pou tout le moun ki ékout osi, parske na bonpé de moun ki ékout osi. Dakor. É sé konmsa ke, oui, voilà, ben, mi oubli pa mé ti zanfan osi. Ouais. É pi, ben, mi oubli pa ma momon osi, mèm si èl i ékout pa, mé mi pans aèl kanmèm. Ouais, momon i apèl koman ? Rapèl amwin son prénom. Momon i apèl Marthe. Marthe, ok, ben, in ti bonjour a Marthe, alor, si i ékout anou. Voilà, mi souèt, ben, trè bone santé, ben, rès pli lontan avèk nou déza. Oui, ben oui, mé sé tout sak nou souèt, oui, pou. É ben voilà, é ben, mi souèt aou in bone, trè bone zourné, in bon week-end. Ben voilà, ben, out mésaz la été pasé, Yvette. Oubli pa lékip. Ok, mèrsi. Alé, au revoir, bonne journée. Au revoir. Alor, nou va éséy de prann in ot apèl par isi. Oui, Télé Kréol, bonjour. Alor, in ti mayaz avèk la, nou va éséy de reprann sèt apèl la par isi. Apré, nou va pass in klip, hein. Donk, oui, Télé Kréol, bonjour. Alor, sa sé Marie-Odile la ki di pa, pa alé. Marie-Odile, ben, ou té koz pa, ben, ma té antann pi aou, ben, le téléfone la koupé. Oui, ben, la koupé, ben, rokoz, sété. Ouais. Non, mi domann zis pou mwin, pou Rosanne, Nicole, Yasmine, Christelle, Sophia, Thierry, Alain, Paris, mon nièce, neveu. Oui, apré ? É pi, mi ékout pa, pétèt, pétèt pa ékouté, mi koné pa si zot i ékout, hein. Bon, ben, si zot i ékout pa, ben, pass azot kanmèm mon bonjour, alor. Bon, mé sa, bon morso pou moin, bon morso sé pa pou moin. Inkièt pa. Alé, mèrsi Marie-Odile, à bientôt. Alé, mèrsi. Alé, au revoir. Alé, alé, au revoir. Alé, nou va éséy de prann in apèl par isi. Oui, Télé Kréol, bonjour. Le 02, mi ékout aou. Bon, le 02, i pas pa. Nou va prann le 31, alor. Oui, Télé Kréol, bonjour. Oui, allô, bonjour. Oui, bonjour. Allô, c'est qui ? C'est Gabriel de la Rivière Saint-Louis. Oui, Gabriel, sinon, comment ça va ? Ça va, merci, ça va. Alors, la semaine a bien passé, elle est en pleine forme ? Ah oui, ça va, ça va. Ah, ben, lé super, alor. Ben, lé super. Oui. Super, ah, ça va. Oui. La, kom i dizé a tout lé bann téléspèktatris, téléspèktatèr ki ékout anou, sé ke lété i komans a rantré, la shalèr i komans a rantré, la. Ah, oui, c'est bien chaud sur la rivière, oui. Ah, ben, i fé bon. La, la séshrès, i sa monté, la, ben, la kann partout, tout, sa fé remonté, la, la koup la fini arivé, sa koup tout, la. Sé dur, la, alor. Ah oui, koman sé bien sho, ah oui. Ah, ben oui, ben, koman fé ? I fo fé avèk, hein, bon. Non, an plis, livèr la été bien fré, mé mintnan, bon, lété i ariv, sra asé sho, hein. Voilà, oui. Alé, mi ékout aou, Gabriel. Ben, je voudrais une chanson pour mon mari et mon camarade Sorel, si c'est possible. Oui, mi éséy de kalé sa pou avan la fin de l'émission, ouais. Voilà, et ben, je fais un bisou à mes enfants, mes petits-enfants et ma petite fille qui a fait la marche de la Salette hier au soir. Ah oui ? Ouais. Li la parti la Salette, c'est vrai que c'est la fête la Salette, là, ben, ou la parti laba la Salette, ou ? Oui, oui. Non, moi, mon mari et ma petite fille est parti hier au soir. Ben, i paré ke lé konpliké pou garé laba, pran la plas pou garé laba. Ah non, ils sont partis à pied, après, ah, à pied, la gar loto loin laba, alor ? Non, non, ils ont parti à pied, après, ils m'ont laissé partir chercher à 2 heures du matin. Ékout, ben non, ben, li na kouraz, alor. Ben, li na kouraz, li lèv 2 heures du matin, alé la Salette, a Saint-Leu, ben, bon. Ma petite fille, elle n'a que 16 ans, elle a bien fait la marche de la Salette. Ah, d'accord, hein. Vous avez fait toutes les croix, le chemin de croix, tout ça, là, en l'air, partout, là ? Oui, oui, elle a fait la Salette, c'est bien. Et elle a fait à genoux ou bien fait marcher en marchant ? Ah non, èl la marshé. Parske dan le koté, ben, in pé i fé azenou, ou koné. Ah non, èl la marshé. Ah, ben, voilà, lané proshèn, kan nou lé la, i fo fé azenou. La, i mark aou pou la vi. Ah, non, non, mé i gingn pa, mé par kont, si mon mari va dir, moin, non. Voilà, alé, mi ékout aou. Mé mi demann, sé la, pou lé, ben, sa, pou lé zour de Rocheron, ben, mé petits-enfants, ma famille du Tampon. Oui. Et ben, tout de suite, on va voir sur votre télé. Voilà, out mésaz la été pasé. Mèrsi. Merci, Gabriel. À bientôt. Allez, au revoir. Alé, au revoir. Alé, nou va prann in ot apèl la pou nou, pans nou va alé an mizik, hein. Oui, Télé Kréol, bonjour. Allô ? Alor, le 97, si ou parl pa, sra in pé konpliké, hein. Bon, 97, ben, éséy de rapèl amoin juste après la chanson, puisque i antann pa ou. Ben, i antann pa ou. Alor, donk, rapèl amoin juste après la chanson, le tan pou moin de le fèr le nésésèr par isi. Ben, lé lèr pou nou d'ékout in morso. I fé 30 minit nou lé antrinn kozé la avèk lé jan. Ben, sé lèr d'ékout in pé de mizik.